Chenge, Tsingrangba yu khüdu changdanung azingdacho throcheh lile. Mishacho akhi thüre taku arüh taku. Revelation chapter 19, verse 9. Mishacho akhi thüre taku arüh taku tsü hita khire. Hütsüpü ninglang riwürü tsünü ite yocho. Hi thang. Sanza tsatila sürü tsiyocho arüh amüwa tsang. Ko abinü yocho hiri Tsingrangba yuje yu lile. Abüdongba yu yuchirü abinü alaa müwajang. Hapta kala ihsa Sangtamrü khyang Tsingrangbanü athri tenü, lipo tenü, ihsa müsuroh-i tenü, müwacho yobajachoba, mungmung, tsati rangcheh, mungnü royale, kang anyüh sangdashi, atsalangnü tsü mükhecheko rochonü, o patsa asi kangchichonü nangmüla, YouTube channel papa, WhatsApp channel papa, ako yusi papa papa, thingnü nyimülade, chakang mungmung Sangtamrünü, khütang tsü khecho mung yarü tsai, ako ihnü thingcheko ko yuzire, mütüm apüm la. Nyichinü, hao tsünü, mütüm apüm la football, khütang müthitanü, nola müza kyo trophy atsa chechonü, ako, yangdong yangdong shibülungnü, kukhi tsudu tsudu shibülungnü, mahkhang la, January chonolanü tikehba, atsiba chonu dashila, tsi, atirü, akhingrü, mahkhang shangrü, müyangrü, kukhi kukhi, tripülung, amülung amülung, tripülung yobaba, hütsülanü, alange, yangtsurü tachoba, lamong tsuchoba, yusi yuchi, khütang künyangre, hi khunü, Abüdongba Jisu Khristanü, ihsa Sangtamrü, alaa kehta sohre, hi khunü, ihsa Sangtamrü, kala, amüi alaa, chüro sohre, ko, yutsi alongti, amüla, lile. Hila, adi ihsanü khai, Mishacho akhi thüre taku arüh taku khiko khüdulanü khode khirorünang achangka nyümong la Abüdongba Jisu Khrista te tsati arangcheh chehcho linungba ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure ako apa bekhyah la sü nyichoro yale. Hiba tsati hi ihsa kang la achangkauba tsati tange, hütsüba tsati tsü lete nengdang Abüdongba yola linung thsachonü hütsünü amürarü adrong lile. Khode ihsanü Levirü akhi mükyüba asang arüh khüdulanü khithing mürünang hütsüla Israelrüti tsati lang papa papa mung rochoba, ade dashi mungchoba, ihsa apümnü Levirü akhi mükyüba asang la khütang tsitsa trah lile ako hütsü limih müchangde mung tu wünungba Abüdongbanü arüh khyang jüba tsati. Ihsa kang thalinü lümthing rode, ihsa kang la tsati aditi asang lile ko ihsa apümnü müdhe lile. Hiri tsati asang yola, tsati anyüla khütang künyang longphinü khuroko. Ako tsati anyü khuroba la, ihsa sünüsü mümüdheba atikeh tsati ihsa suroba nyümong. Alimih la, atbamih lanü ihsa suroko nyümong münga mahkhang thüro liba anengtsinü tsati arangcheh khüdu khuroko ako hütsü ihsa sünüsü mümüdhe. Anyüuba tsati hila ihsa apümrüti 70 percent sürü turü kukangrü liro ihsanü khuroko ihsa kukangba nyümong, sadi thsaba nyümong, party khyaba nyümong, shirüta liba nyümong, tsati yola, adiu yola, ihsa shirüta liba nyümong hi tsü tsati adiu ihsa apümnü müdhenü. Akang ayung nengdang, lümlong khüdu thsako liwünungba, nü mürü dangkhidangnangnü, khode shirütanung, khode ku asi thrinü liwünung ko nü mürü yingchoba, künyang longphinü shirütanü, sadi thsaba ko party khyaba nyümong, ihsa apümnü müdhe khuroko. Ihsa apüm nengdang achangka alimih la lide tsadi khüdu nying lile, hütsüba tsadi la la ijenü yu müchonung. Hütsüba tsadi la la ije tsü along la yüpsohbanung. Hütsüba tsadi la la ihsa sadiba nyümong roh-i, mahkhang asuro nyümong roh-i mah tange hütsüba achangkauba tsadi la la ije yüpchoba pakos coffin mükang nü yongpi akhümlichikehba perfume nü chah khakeh jünunge, yongpi nü mükang müla yobanunge, ako hütsüla nünü müdhe liba ko nü müirüti turüti, Ako khütoi amünyi ko ashula nü müdheda liro, hütsüba tsadi la ronü, arühnü yu baba baba adrong chonunge, aza yu adrong yonunge, hütsü nyümong tu tsü, nünü tu nguchicho alimih la apüm tsü, atsa tu müli jünunge ko hütsü achangkauba tsadi. Tange hütsüba tsadi la la nü yüpsehpehba linunge. Nyitsarünü khütoi khütoi atsa chonge, khütoi khütoi nü nengsenge sü, hütsüba tsadi la la nünü müyuchinung, ako nü akang li ayong nguchiroba, nü te akang lide künyangre ko sünüsü müyo thingba, künyangre ko nünü müyuchi thingba, mütsi mükusehba tsü achangkauba tsadi nü kong la yüpchoba hütsütade nü nengdang yu atsa adrong yuzi jünunge, nü nengdang amütsa aikya sü sünüsü müyonunge, atsa khi atsa tu yonunge ko. Hütsüba tsadi la adesi kikhang mülirü nengdang la, arüh akheh sü adrong choba tsadi, tunüo khanglang akang ayong mütsa rüchiba khanglang sobere tsü, akang lirü tachisohnung khyanglangnü, ije mütsa lingi ije nengdang yusi atsa tu yorü tsü, dikehrünü nüpü yurü la münyi shitaba tsadi ko yonung sü lingnü, arüh akheh adrong choba tsadi sü khürü khürore, khüroko ako ihsanü müdhe lile. Tunüo khanglang akang la atsa münguchi thingba, hütsüba lungrinü lirü kukhide, tsarü choeko, yocho nyirü choeko, lüpcho la hita choekoba yorübae tange Abüdongba jingte la hütsü adrongpi amükhyachochehba yu kangre. Hütsüeko tu suro la chang tu chang tha achangkauba tsadi hütsü ihsa hütsünü ying yale. Hütsüba tsadi müchide, alimih la lide ihsanü tsadi baba baba müngrobati tsü müza müki müngrole, adesü mütozah pekhulang müngbünung mükapnü ko hila tsadi nengdang bekhyah khikya khyonü ihnü changdanyere, dangkhidangnangre. Apüm michah akohrü kang Tsingrang, nü khyang tu anengse ko adichi amüla jüre. Ihrü Sangtamrü yucho azikyah tange, nünü ihrü khyang hiba müngmüng chonung. Khüdulanü dikeh tharo ta shila, ihrü jümürü chahnü dikehba chünye ta shi, nünü ihrü müwacho khümcho tsadi arangcheh, nü karü apümnü müdhenung tsü müngroyale, nü khyang anengse amüla jüre. Nü yanglih la roba, ihrü khüi tsadi atsauba dikehnung liro hütsüba bekhyah nyümong müchide. Limih la müza müki linung shulüm khüi anyichoba bekhyah khikya ko kyo changdanung liro. Nünü tro rüku lang nü chokhu nü chahnü amüwanung amüla ngunung. Ihrü anyichonungrü apüm, nünü nangku khangdu chang, lasih khangdu chang, ako nü nengla amüwanung amüla ngunung nünü trong rükungba. Sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Kamadiyo ihnü chomürü mütsa khangla, chünye abi mübünung rorü ihnü nü khonü, nga sü hide mahkhanglang, hongyang sü apo sü hide tsuba rorü la müzehnung thsae, apümnü, shutsü khüta khüta nye, peace khüdu mahkhang anyüla, tsuba du roba linunge, mahkhang hi shisoba yangtsunungrüti sü, kula, palunü, tsunyecho atsauba, kekya yobo yanungeba ihnü longdire, tunüo khanglang, khode tsadi ko yoro, khode lamong tsu ko yoro, hütsüla, ihsa nü karü ko Sangtamrü nengdang, shumüzeh khanglang, akakyaba, mütsachonü, ihsa apüm künyangtanü, tsurole, ako hütsüta adesü, mungmung shu hapta khüdu shila tsuwünungba ihnü ku khürü la la ngapsehba khütang tsü kung yachoba mii nguko. Hütsüeko shu khütang tsurü tsü kamadiyo ihsa bekhyah akhikya hila mii nyichinyünunge. Tange harinü shisoba desü shu atsauba tsunung lirütsüba hütsü lümkeh ananglang yobang ako hiba mübükula. Tsüdi nengdang anyichoba Abüdongba chahnü lango lajang ko dangkhidangnangnü yingsohnyüre. Khode ihsanü dikehlang yochoroh-i, Levirü wakha, akhi mükeba sang, arüh khüdulanü thingrorünang, Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba Jihudarü, Israelrüti nengdang tsüdi adrong te thanye ihsanü lede nyichorore. Hiba tsüdi thanye hi, arüh parünü külüpchehchoba mah, tange Abüdongba-nü arüh khyang hiri tsüdi hi tsü mungnung atsata atsalang eko, anengse jüba tsüdi tsata leko, ako tsüdi arühnü mungrochoba ko adesü Khrista nyüpiu müro dashi mungwünunge tsüdi thanye ihsanü ngure. Hiri tsüdi thanye nengdang ihsa apümnü ko bekhyah apüm la changdanü nyichorore. Akhudiba tsüdi, hiba tsüdi hi April chonula mungre ko arüh calendar la, arüh ningji, Hebrew yula, aningji baba baba yo lile, tange ihsa nengdang hütsüri lede adrong te müthsachonü. Ihsanü lede ihsa context la, mahkhanglang ihsa suro lilila, nyichehnung shulüm. Passover, ako tsiba, phongkhu tsüdi hi, arüh April chonula mungre lede. Phongkhu tsüdi ko yoba hi, ihsanü yuchilichoroh-i, arüh ayurü suro la lide. Abüdongba Tsingrangba-nü, atunyang la, nührü müto, anyingchoba, ihnü yoba jüba lilang shemüsunung tsü, sanza müpseng ako hütsüla. Nü asheh khecheba nührü tati la tsü ni yobang, take yobang, ako khüiba tati la. Ashanguro, sanza shanguro hütsüla. Müzütunung, ihnü riwürü müthehchanung, ta sürü tati la. Sanza shü. Mükehba tila ihnü zütunung, ako changjanunge. Ako yonü arühnü nguchicho, hütsü romang. Ninglang riwürü akesirü ronü, nohshing biba, thingrode. Khüila, san shü, nyikehbaro, hütsüla müzütunung, phongkhu tsinung. Adesü khüila mükehro, hütsüla püyo zütunung, süsohnung, phongkhu tsichoba, phongkhu tsüdi, April chonula, arüh nengdang, tsüdi yola, adiuba, arüh khümchochoba, Abüdongba-nü langnonü, asütsarü lanü khümchoba du mahba, atunyang mütonü, arüh khyang jüba, limüdüm yang shemüsunung, künyang ta suro li yang tsinung, shulüm rungnümba bekhyah, phongkhu tsüdi arühnü künyang ta mungrocho, ako hütsü, Abüdongba-nü arüh khyang jüba tsüdi. Anyüuba tsüdi, mahkhang tsüdi, Feast of Harvest, ako tsire, Pentecost. Thanyang nyümong anengse chonü ihsanü, ade militro kharalala, revival khyükonü thanyang nyümong anengse jüba khyürore. Ako Feast of Harvest. Hiba tsüdi hi tsü khütang amüwanung la mahkhang tsüdi. Mahkhang tsüdi. Mahkhang tsüdi ko yode. Ihsa Sangtamrü te sü khila phishule. Lüpchola de la künyang ta hiba September chonula. Ihsa künyang tanü mahkhangnü Abüdongba khyang anengse jüba. Ako arüh sü hiba tsüdi mahkhang tsüdi. Pentecost sü tsire arühnü ako hütsü June chonula arühnü mungrore. Asangula rütime mahkhanglang akoba tsüdi Feast of Trumpet ako tsire hütsü October chonula mungre. Arüh khode derü Abüdongba Tsingrangba-nü anguchinung yoro, arühnü rütime wüchola, khütang Abüdongba-nü trocho, akoba jücho, akoba tsüdi. Rütime tsüdi, arühnü khütang adrong te tsü mungrore. Amüyula, ritsa tsüdi, mahkhanglang lichehba tsüdi ko yonung sü kohle. Ako Day of Atonement, October chonula, hütsüsü Day of Atonement. Nyi khüdu, alongdi müli chaba, changkaba lichoba. Abüdongba Tsingrangba-nü, apu amüi tsurü müthehchaba, ritsa lichehchoba, richeh khyüchoba, licheh khyüchoba. Ihsa, apümnü müdhe lile, ako hütsü, tsüdi yola adrong te khüdu. Ihsa, amünyirü khüdu lichehchoba, alongdi müli, ayurü surola lichoba, lichehnü, Abüdongba-nü, Kanan limih yang nowüchoba, hiba atonement. Nyümong, arühnü tsüdi mungrore. Amüngaula, Feast of Tabernacle, shüku, pholu tsüdi ko yonung kohle. Hiba shükula liba, hiba pholu khunü, Israelrüti, hiba pholu shüku khaila liro, hütsüla Abüdongba amnü licho, ako hütsüba amnü litashi, arorühnü mükohcho. Khode, arühnü, müdüm mükya müdüm balang wünung tsarünang, hiba shüku mahkhang hiba pholu tsü tikonü würü, hütsüla Abüdongba-nü langnürü, hiba pholu tsü akohsohkonü khode würo, hütsüla, arorühnü mükohcherü, Israelrüti akoh ngu wüchonü, arühnü hiba tsüdi arangcheh pholu tsüdi. Khütang tsünü mung rochoba Feast of Tabernacle hütsüsü October chonula mungnü rore. Athürola Feast of Light December chonula mungre ningo-i langla ihsa ade mung yaba Christmas ko New Year tsü atsingse bichiba hütsüroh-i arüh nengdang hiba atsingse tsüti Abüdongba Tsingrangba-nü arüh khyang atachi atsingse jüba. Hiba atsingse khunü arüh langnüchoba. Hiba atsingse khunü arorüti la nü tosohrü ta Israelrüti la amüla. Michang dongdinü, anyümong nyükhi dongdinü, atsingsenü langnücho. Kyo, Abüdongba Tsingrangba khyang anengsecho, arühnü atsingse tsüti. Kangla khüdubi mung rore ko hila desü athangeu la akhümcho tsüti ko tsinung kohle arühnü Feast of Purim ako tsire. Hi ala tsü apa nengdang mah tange. Haman-nü ayung langnürü amütsaba. Jihudarüti apüm süsohnung yangthsaba chahnü yuzeng chachoba, yuzeng jüba, bekhyah nyümong zeng jüba. Jihudarüti Israelrüti apüm süsohng ako yuzeng jüba lide. Esther akü Mordekai-nü rangchehba Esther te ai iphali nüla yangthsalarü kula, yangthsarü kula künyang lide ihsa nyitsarü. Haman-nü yuzeng binü yangthsaba chahnü yuzeng chingchoba ihsa nyitsarü apüm changnung thsale, alongdi mühle, lango la nguching, ako aphalite yode. Esther-nü, arüh nyitsarü apüm te, nührünü kong dangkhidangnang ako, bekhyah tsange mütsange, ih sanye tu mütsa ihnü yangthsaba te wüko, hiba yuzeng tsü khyamüi jangba ihnü yonungnung, dangkhidangnangnü ako, kong dangkhidangnang yade, Esther-nü, ani yangthsaba wü shirüpa. Rü mütsa nguchibong Haman du tsü süsohcho mahla, Jihudarü Israelrü apüm khümchoba nyümong lichoe. Hütsüeko arühnü Feast of Purim akhümcho tsüti ako hütsüsü arühnü khütang müling khakhanü mung rochoba. Hiri tsüti aditi thanye Israelrütinü mung rore ako mung woyale. Hi apüm tsü apa mah tange Abüdongba khyang anengse jüba tsüti. Abüdongba jingte khüta akhümcho, Abüdongba jingte khüta tsü te khingrocho, hütsü nengdang anengse jüba, hütsü nengdang amülung apüm shibülungba, müshirüta liba, tsudu jüni, müshirüta cheh liba, yangbiba langnü, arüh apüm shibülungnü, künyangtanü, Abüdongba khyang anengse jüba tsüti, khütang tsü mung rore. Abüdongba khyang anengse jüba tsü mülingnü jünung tsü sü khütang ade khing tange. Hiroh-i tsüti la shirüta. Ihsa Sangtamrü mungmung la shirütanü. Tsudu jüni kukhi kukhi aro yangtaptaba. Tsurütaba hi tsü amüwanung lile. Müchong khüdi mi jingnü ko pe kyonü tsuba hi du tsü mahko. Hütsü adong te mahko. Tange künyangtanü. Ilicholanü nü khyang changta, nü licholanü ite changta, künyangtanü palunü nguchichehchoba, khüdula khyabülungba künyangta, kukhidi apüm shirüta, yangtsurütaba tsü, hi, ala akehta pochehba, amüita ala zikehsohba, tsüti arangcheh lileko, ihsa Sangtamrü nengdang sü. Hütsüeko ihsa apümnü, hiri tsüti nengdang, Israelrütinü khüta tselenü, mamonü mungcho, cho, phongkhu tsüti tseleko, mahkhang la mahkhang tsüti, rütime tsüti tseleko, lichehba ko pholu tsüti, anengse jüba tsüti, akhümcho tsüti tseleko, ihsa rungnüm yingnü, ihsa lüpcho la müza müki yingnü ko, fasting cho, kong dangkhidangnang yingcho, hütsü kyo ihsanü, hiba bekhyah tsü mungcho-i langla. Ihsa jümü bekhyah khüta kutsap lirocho. Ihsa jümü bekhyah khüta pungro hirorocho. Hütsüta amüwa tsü liba thsanung khali. Ihsa apümnü thing müthehchade. Mungmung chonu hi. Khütang tsü le tange azikyah khyamülapü, limih shutsa tunü künyangtanü. Tsuba yongba ako lüpcho shaja shalo, mahkhanglang lüpcho shirütaba tsü, Abüdongba ako mütsasohba, limih künyang kashi ko limih nengdang ako süroroi, ihnü la thingchere. Tunüo khanglang yusi khyamüladade, mung mung mungrü yola, ihnü hita du, pathsa hi chomerü thsakhang I khyang mülang pehjüng tange. Ihsa town hiroh-i lala, ho, yangdong yangdong mungba lasü, pathsa ihnü, atütüshi tsingkyade, yongkha yongnü mungchoe, ihrü yangrü, mahkhang hita thsachoe, nünü ngunü la müyuchi ko müngu ako yuzi chonü lile. Tange, ihsa, yangdong adrong la, mung mung mungba hi tsü, tenyime mahkhanglang, hila, phamüling ta thsa, tange, yongkha müno yo papa. Mahkhanglang, ritsarünü külüpba tsuba yongba amütsa apüm khyapalung yo papa. Hütsü tsu yongnü mungmung mungchoba, yusi khürü, yuchiko, chanyang shomang kala. Hütsüko Abüdongba-nü jüba thsati hi tsü, yongkha yong künyangta, nyichita du mungnungba nengdang mah tange, Abüdongba khyang anengse jünungba, nü kukhila I kukhila ko nü yangdong la hitoi pungro hiro hitoi kangrorü tsü, ihsa adrongnü chore, Modi tse, BPL tse de Modi tse, hita du tsire Modi tse. Ako pürü center nü torü tsü turü, hita thsarü tsü turü ko hütsü chah du thingkehba tsere, tange, hütsü minü, Abüdongba-nü mümüwajüchoe langla, ako center tsünü. Hiba amüwanung tsü mümüdhechoe le langlang, BPL tse hi tsü, ihsa tula tsikehnung. Amükangnü chonung khüdu. Ako alinung, hütsü mi tsi asang kehjila. Ade tse kehjila tsi asang nü ngunung eba tsüla. Ako lang 1970s la. Yanglila lide, tsi asang müyünü, tse li tsuchoba hütsütade müdhe dikeh lile. Ta ade tsi asang, tsi müyünü, tse linung tsüla, melang tange center nü ihsa khyang hütsüba amüwanung jüba nengdang sü, amüwa. Anengse jo, Abüdongba khyang anengse jünung müli, Modi tse tsiko, amükangnü nguturü tsüoba. Hütsüba tse khyaba, anengse jüba hütsü tsu yongnü, palu nguchiko tsüta baba nguchinung müli. Yangdong khürü lala hütsüba tse tse khyapalungba hütsünü, yongkha külüpnü yong müsuchoba, ihnü hütsü sü, yuzi, yuchiko. Abüdongba khyang anengse jünung müli ihsanü adrong bi hiba thsati la thsamere ko. Abüdongba-nü anengse jünungba, Abüdongba khyang pungro hiro, lüpcho la nguchi nguyang la, chenge, ihsa lutsa phitsa mütsange. Nünü nguchirocho la nü yangse hose müpehjü, nü shesherü khüdu du thsanung, nü shitsa phalerü khüdu thsanung kohle, nü office la mahkhang langu la marerü khüdu thsanung kohle, Abüdongba-nü hitoi müwajüroba, anengse jo mungnung müli, tsuba yongba la müraseba, yongkha yong mücha tu mücha yong künyangtanü, shungurü tsuba hütsü du thsako, Abüdongba khyang la anengse müjüchehnung thsa, likhang la, Sangtamrüti, Abüdongba chahnü chokehcho la ronung ko. Abüdongba-nü hiba mungmung hi tsü, ihsa khyang, müwajüba anengse jüba mungmung khüdu thsasohnung, turü bekhyah lanü müwajüchoba mah la, ihsanü külüpchehchoba mah, ako ihsanü khenyecho nü ade mungrüba mah. Hütsüko ihsanü alaa tsü bichi, Abüdongba Tsingrangba-nü jüba, amüwanung la künyang mungkhang ihsa apüm nengdang amüwanung thsanung. Hiri apüm mungrode, kukhila müsachehnü, ye tu, mungmung chongang, ako künyang kashinü, lalo lashinü, picnic, lamung tsutu, künyangtanü mungba, hütsü tu mahko, hütsü achangka mahko. Kukhila sü müsachehnü, Abüdongba chahnü amüwanung khyünung nengdang, turü jümürünü, khode mungmung rochiro. Nyümong tharo, mahkhang la nyümong adrong throchehnü, mümonü, lüpcho la, müpü müyangnü arüh bekhyah tsünü nguchirocho. Arüh lijaba mübürü tuere, arüh, ihsa ade roh-i, Jisu Khrista mübürü mah arüh tsü. Arühnü münyichehde, Abüdongba Jisu Khrista yanglih mürode. Arühnü lijaba du mübüchoe, tange hütsü bekhyah, arühnü, khütang, yuje cho. Nyümong tharo mahkhang la akhicheh nyümong, mümonü, müsachehnü, arüh mungchonü, arüh bekhyah kang tsimilang linü. Arüh ro thsa wünyi lüpcho la kohchehcho, arüh münü müshiba thsa mülicho, arüh lungrü la thongse kihla müyetsiba, arüh singdong lanü shojo süba, pa thsa müdikehcho, tunüo arühnü khütang mümo bichicho, tsuzarü surode, amütsanü süchoba, arüh kala, pa thsa müdikeh, arüh jümürü bekhyah la. Tsuzarü Caesarean thsachoile, thechehchoile, yusi ihnü la müyuchiting. Tunüo arühnü lüpcho tsü, sisangnü, lichaba mübürü, singlongrü mübürü thsange, arühnü apüm la, yuje cho mübürü tsü, hütsüba Tsingrang tsünü troba thsanung mara. Müsachehba tsü khütang thsadale. Jisu Khrista-nü mütrore ko yorüba mah. Tanye sala, Abüdongba-nü trongi ijüba nyinü müsacheh mülikhang la. Ijüba nyinü lüpcho tsü mütsingcheh mülikhang la. Münümrere, thsakehrere, mümüwarere. Hütsüeko ihsa apümnü, hiroh-i thsadila. Alaa khakhujecho, anengsecho, Abüdongba-nü müwajüba kukhidi nengdang, nü khyang tu müwajüro, kang ayung la. Nguchirocho la, amüwanung jüba, künyang longphinü mungnung, ako Abüdongba khyang anengse jünung khütang athsata ko athsalang epü, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Ihsa apümnü hiroh-i, jümürünü, yongkha yong, arüh müchatsu, amüyong, amükhyu nguchi, müli, mülichoeko, jümürünü. Ihsanü ade singba ko yongba hütsüroh-i. Yongkha külüpcho atsa arüh yongnung, künyang tanü arüh shinglanü shangrü khyang setinung ade roh-i, atsa amütsa licho mah arüh tsü parü arüh bekhyah la la. Shing khüdulanü arüh titapü, künyang ta khütang shulu tsü, ade mama kih yongcho roh-i, nyi kih yongcho roh-i khütang tsü shulu tsü, arüh lirocho. Tanye hiba bekhyah, hütsü itsare ta, tunangre ta mütangkehnü, külüpba, müchase yongba palu du lese. Chanyang shomang ta shila, ihsa Sangtamrü asürü yusi adrong yuchire, ako hiri asürü chila, 80 percent la, yongkhanü müchase, süchoba, lese süchoba, yusi yuchire bai. Nguchi atsa nengdang totanungba mahpü, hitari la, kukhi khütang zatuleko. Hitari la chomi la rü adrong kangsohleko, hütsüeko ihsa Sangtamrüti, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista khyang, anengse jünü hiba thsadi tsü, hiko khanglangtinü müngubanung mah la, hiroh-i yusi amütsati la, yongkha yong müchatsu müchayong, wüpü tsü. Aparü mükoh shanung tanye hiba asüba mütote nü kukhi la tu, tsuzarü mürürü kangsohre, nü kukhi la tu, chomi la rü chüro bere, aparü mükoh shareko. Hütsüeko ihsa apümnü, alaa Abüdongba khyang anengse jü yuje la akoh ngu, tu, tu thsalengi ang, alaa tsuba, alaa yongba, alaa müru thsaba, alaa yangchiba, hila, amütsa ire, yongkha yongrü te, nüte, yonge aikekya du yongba yorüba mah, akoh chonü pehjüng, Tsingrangba-nü, abi, amüsaba kuh, hiba afü hi amübükuh-e ko müsacheh yoba jünyire. Tanye nünü yongkha yongte, khüdubinü tsatsa yongrü bai. Chanyang sü, jünirü khürü te, dikehrü khürü te hi, changdanü yako. Tunü süchorü te, yongkhanü lese sücho, ta yongkha yongba hi sü lang anye. Ako lang anya ta tsü, khüdu tsü mishanü jangnü khai yongba. Khüdu tsü rangnü yongba, sürü rangnü yongro, arüh tsü ako lese rele. Epü, tala münye tarü roh-i, chanyang sü hütsü thaptako. Ata tsü, rangnü yongrü tsü, kih mütong yoba, parü müngude, thing mükangba koro, yongyo chali, müyong choro yobali, lenü rüba. Tanye misha yongba sü la kih tong yoba, afü nengdang aikya roh-i, nührü te hita yongba yorüba mah ko, listen. Chata rüba münung, ako chonü zanung müküp, tanye sü la, rangnü yongba, ako misha yongba tsü papa ile. Hita, chanyang hütsü thaptachoba, ihnü ade lümshe rore. Ihsa Sangtamrü changnang, amütsa khüdu. Abüdongba Jisu Khrista yanglang wüko, ta longrinü ko, yonung minü mütsaba athingtenü khüdubinü romi tsü yellow kangpehpü, jaundice nü chingpehpü, ayunglang ponging apüm tham khole, lenü khole, hütsünü color mii mülipü, longri liba kukhi te khüta tu mii tu mütsa Khrista yanglang wükoba müyochehnung tsü, achangka nyümong la, ihsa cherüti ala tsü, yongkhanü lese khangleko, chomi la rü adrong chürole, mürürü adrong chürole, nührü kukhi, parü kheh la züdu pehnung. Hütsüeko ala müza müki, hiba tsuba yongba amütsa lanü, ih kukhi lile, ih nitpü lile, tsuzarü lile, shümtsurü lile, hütsüta shiko, hütsü nengdang müza mükinung mah la. Hiba thsadi la yongkha yong künyang kashinung Abüdongba-nü ihsa khyang mümüwajü. Israelrü bekhyah parü yochongi Abüdongba jingte, anengse jü, mungcho mah la arüh künyang kashinung Abüdongba-nü thsadi müjü. Ihsa jümürütinü hiba thsadi mungba tsü anengse jü mungcho mah la, arüh müchase kumi müyangchi, chochi apüm hütsüla, müzangpeh, kuchi apüm pehkhang. Nung nengdang arühnü mungmung hitsü chehcho mümung. Arüh kheh khüdu thsaba, hao thsa, kheh khüdu thsaba, müretaba, nyichiba, YouTube la. Aparü nyitsarünü mii ite yo lile, khütang akünyangnung. Nührü Sangtamrü nyichiba hitsü e, tu khüta shikarore, tu khüta practice thsaro. Achingtsoba tsü, milarü khüdubinü tsarü athinginung ke, ite yorübai. Aparünü la tsarü ngurübai, hiba müreta ko tsochinü mungmung bekhyah nyichiba tsü, hao thsaba tsü, ihsa kala ala amüita akehta, thü khüdulanü tsurütaba tsü, ako kukhi kukhi shibülung, amülung amülung, yangrü yangrü shibülung tsurütaba tsü, yangdong kala ala amüita akehta, kukhiti kala ala amüita akehta, amülung kala ala amüita akehta, chürosohnung shulüm, nyichire, müretare, tsurütare. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiba mungmung hitsü ihsa Sangtamrü nengdang, akehta amüita ala zichehsohba mungmung thsanung mahla, lese süba mungmung müthsanung, Abüdongba Tsingrangba mükünyangsohba chokehchola roba mungmung müthsanung, Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa, ihsa te yo lile, achangka thsa, limih la, ihsanü thsadi baba baba mung rode, Christmas roh-i, New Year roh-i, Easter Sunday roh-i, künyangtanü mung roba hütsü limih la tueko, ta achangkaba thsadi arangcheh, Abüdongba Tsingrangba jingte mungnungba, ninglang riwürütinü rüti müjünungba rungnüm khangko yingyalenung, hütsüba thsadi la zenyü khanglang, limih thsadi la müza müki mungnü. Limih thsadi la müsü, müsü nü akang nührü kukhi, chah beba, chang beba, koshaba la müza tunung thsa, müza mükinü. Abüdongba Jisu Khrista-nü yingyaba thsadi la tsüla. Arüh ai kya tu sü keh khanglang mükhehchore ko. Hütsüba thsadi la za tunungba, nü hiba mungmung la ticket atsa lingre. Puk thsa bengre. Nünü khode nguchi atsa nguchi. Abüdongba khyang anengse cho mungro. Ninglang yanglih la thsadi arangcheh khüi Abüdongba-nü chehcho. Ihsa nengdang mungjünung liro. Hütsüba thsadi la. Künyang longphinü nohlüm atsa kyo mungnung. Kukhi la. Hiba mungmung bekhyah. Ihsa khütang ihnü tusü cho mülinge. Hapta kala, kukhi khüdula aurü khüdunü künyang longphinü, ngu arangcheh akap mii sü chongba ha, pastor ba. Mungmung ninglanü hi chongzungnü ba jürübai. Aya, Abüdongba-nü müwajüba. Kukhi khüdulanü adesü tsuzarü mii apümnü ba gari lanü roba, pastor ba. Nührü mungmung ninglanü hanü hi khapse zungnü ba, hanü adiuba rang hiro jürübai. Tu mah nora yo-i khanglang, tu licho sü mahre, ihnü jücho sü mahre, tangi akünyangnü changdaba. Abüdongba Jisu Khrista ningla, shuti shuti changdaba, nü miji yungu ba linung mah do. Hiroh-i Abüdongba Jisu Khrista jingte künyangta nohlüm atsa kyo, amüita la ala, akehta la ala zikeh, Abüdongba nengse wünung mahla, akang changkaba la, ating la, müsü, müsü, mungtabenü. Ako aronung la ihsa apümnü. Yingyarü thsachonü Khrista-nü. Abi yanglih la hiba thsadi la tsü müzechehnung thsa, alimih thsadi la ihsa akang müchangnung, Abüdongba Jisu Khrista rü khümki pohki, künyang longphinü, Israelrütinü, ihsa müitenü arüh turü jümürü, Ijip lanü chüroba nyümongtinü dikehba, chünye dashi la, thsadi, adidi yola thanye, hiri ako ngu mung roba tsü, Abüdongba anyü biu müro dashi mung wünung, hütsü kyo ihsa tsü thsadi baba la mung wünung thsachonü. Achangkauba akang lila, asüba thsadi arangcheh hütsü ro müchide, limih la lide nguchi nguyang lüpcho la ihsa yochongi amüwanung la, ako ngu mung wünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü, ihsa afü, ihsa kukhi, ihsa akang hi müsachehnü, yuje la amüwanung la wükhanglang. Papa te jümüde kang tsimilang lichoro ihsa bekhyah la linung, ihsa bekhyah sü linung, Abüdongba lümchung khali. Ijü bünyenü thsangyang, ijü bünyenü amüko ngurü tsü. Achang müchire ko, nü thingke müchichire ko, hütsü ko. Abüdongba Jisu Khrista ningla, Sangtamrü nengdang thsadi arangcheh hi, amüwanung amüla chingba, ako sekang hiba, mungmung chonu müro chide, adesü Abüdongba rü amüwanung la wünung ihsanü tase chingnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü kukhi kang khüdu richeh ako nguko, anengse jünung. Hiba mungmung chonu la akang tsü yingde king, palu ayangrü, ako area rü, ako kukhi kukhi amülung shirüta, yangtsurüta choningdang, anengse jünung. Hiba akehta amüita, hiba chonutinü dikehba, sekang mungmung chonu müchide, ihsa litro ihsa, kukhiti la ala lisong trong rükung ko, hiri yunü papa bichinü, yakhonü ihsa müchangnü dangkhidangnang changkanung. Yaba ihsa müchangnü hiri yunü papa bichi dangkhidangnang changkare. O amichahba ihrü khümji jübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü amüinü chomangnü yanglilümnü ihrü pümtsa yingte khing yoba jüba, akang la tsadi ihrü khyang yoba jüba, hütsüba tsadi la ihrü amüwanung la akoh ngunung la mütsa kyorole, nü khyang anengse amüla jüre. Hallelujah, ihrü khümji jübong akohrü kang Jisu, nü amüinü chomangnü yanglilümtirü ko akohre Jisu, nü nengla ihrü apümnü khüta tsadi künyang longphi mongro, hütsüta amüi la alaa zikehsohnung, hütsüta